شما يما، ماني ذاسقاس ي دهود منعة؟ ها؟ ماني ذاسقاس ي دهوسيد منعة؟ لا، غير يتو. قبل الثورث. توغ، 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 توغ ما تاي. ويشمد موحند وعتوس؟ باباس ن ساسي ذ اليمين. إيه. هكذاك. هو ثلا غ تشقيت شما مامك ي دهوسي، مامك يد. ياي. إيه. موحند وعتوس. وسيغد يبانايد س وسقاس كر الثورث. أيوة. أقل شما يمين غالي. ماتا ذي جمدوين؟ أه؟ ماتا ذي جمدوين ذي العرس؟ علاش العرس؟ وسيغد ذي الكار الحجاج. الحجاج؟ الحجاج ديروحن سي الحج. ركبغد ذي الكار نسن جاراسن. ها يا سيدي. يين امنسي، الحاج مخلوف ذ الحاجة همزاتي. ربي اهن يرحم. ربي اهن يرحم. يين امنسي، نتعشى غرسن. روح. إيه. نهنا قين امنسي، روحن سي الحج. إيه. تسما عاشذ ذي الثورث ذي منعة. آه. عاشذ ذي الثورث. الثورث كامل. ثميزر ذ ونقال. إيه، أنا يلا نزريت. وعر الثورث. إيوا، إيوا، إيوا. يوزفت، أنا راح موحند وعتوس، إذا راح يجمع، يزول يجمع، يتكنك، يندرقوم يجمع ذي روميا. يقيم همين. زربا يغاسي محرم ثم كسختد عصبغاس. كي اللي ذا مريضة وهو طورقا. أيوة. ياي. يكي يغاسي محرم ثم عصبغاس. يكري النوقومي. ماتا يغني غاص ذا مريض قد قد. ذا مريض، عيادي السيول. جني هذا عدانا هنغنى. أنك أخي، يهداهن ربي. يكي يما أخي قدس لغطا يغطس يكر. لأنها هنغنى مالا. إيه، مداهيدو فينا من سنين. توال موسين دغرس قد قد خاطر قرناس يخدم الجيش. إيه. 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 ثورة. وعر الثورث مالا، ثورة. ويتيعاشم. ثورة 7 العوام. إيه. 7 العوام الثورة. نسعداهن ذا سريين الروح. لا حول ولا قوة إلا بالله. هوعر. هوعر. إيه. أتي لما ناكل فندا، ود فندا هاد العسكر، ذا ينتسدنا. هما ما تاتي. إيه، موحند عبد الله. أخي رباه يرحم. أخي لوري يموث. هاي يموث، رباه يرحم. يعني والله. إيه. رباه يرحم الشيوتي يعرم الصغر نون زيك هلوزم، هفوذم. هلوزم، هفوذم. لاز جيت ذون. غاوسا لا نروات. يحب هذي غرزوزة قرنه إنه في شانش. يا سيدي. إيه. أهو السما تاع سنتيني، ذا هو السنة هلا وفينت. أهو الجنة. زريه. الجنة ذي دون. ما شكرنا ربي وبارك. ما عاد اغروش وتي هامطوث وسنتي لنواع وشتي. إيه. ما روحن الريستورا ثوال تشن لنواع. روح. ماريان وبرك ذا هاد سغن غاوسا كلها، الزبيبي الذي حونا. إيه. إيه. أهو سا. ديسيراث كل اللان. ديسيرا اللان. شي، زيك شوف ذا الزوم باش تغمي، باش تكسم زي جموث. هي زوري. إمرا الخضرث ذ الديسير، كل شي ذي السوق. ياق، ياق. إمرا هاجموث ذ السوق. أقلان تجموث. إيه. إمرا هاجموث. أخي، ما بدر نطير. إيه. تسد الخير صبر قبل هادي خلد وين. إيه. والشغلي وذا نتتل. إيه. إيه. كل شي. يتسمى ذ الجنة ذي الدموث. الجنة ذي الدموث، إيه. أها، يا سيدي. لا، نسعدات 7 العوام ن الثورة صراحة. 7 العوام ن الثورة. تقصد. وعرن. المرض ذ الفقر. ليش ذ الفقر ذا، ذراع يقومين ذ يرومين. إيه. سدنا. سبحان الله. إيه. ذ وسحقر. إيه. هجلة. سرين يرجازن وكل سرين ثنين ورار. ولان دغر سدنان هيدان. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ehe, ehe, nna ḥemmet bah ur qella yfukkun. Rebbi a t-yerḥem. Rebbi a t-yerḥem. Baba d Bacir yeṭṭeḍ. Ehe. Yay, baba hi d-yeṭṭeḍ. Yemma-nneɣ Ɛayda. Wellah ɣir a d-ijerti ẓẓallit. Nettat ud fden, hen-irar n ddic. Rewlen, nettat hella f lbab tsewwa wardi. Ehe. Si Lebɣabri. Ay, a sidi. Qičč rrza beɛd. لا حول ولا قوة. Si Lebɣabri, illa wella nedɣri, illa. Ehe, illa, illa. Herni, mbeɛd yus-d, mbeɛd al di gemmut baba-s n Sasi, hercel baba-s n Muḥemmed. Ehe, rni ayda yeqqel ɛemmi illa yercel a. Ay. Itban-ay-d ɛemmi iḍelleq-it. Imerdin yewwi baba-s n Muḥemmed. Al di gemmut baba-s n Muḥemmed, irewweḥ-d baba si Fransa, yufi-cem d yewwi-cem. Ay, s-inna Ǧareḥ. Ehe, Ǧaɛta a s-innan. Ha? Wi s-innan? Ǧaɛta a s-innan alla. Mamek mi teya Ǧaɛta, aqsid n Ǧaɛta, mamek mi teya Ǧaɛta. Ehe. Usmat-nnes imira ma ɣa ntuber caqlin n temɣart. Wi s-innan? Baba Buḥa. Ay, ehe, irewweḥ-d si lḥebs. Ehe, si Fransa. Ay, si Fransa, si lḥebs. Ehe. Yella d aneḥbus. Ehe. Eh, kira inna-s, inna-s cari-k illa am lɛafit. Inna-s aha, aha, mani ha t-nejber? Ha ta yen di haddart. Inna-s wah, qeddeɣ qbel-c. Yesḥezm-as iman-nnes, u ɣer-s ca di ljib. Ehe, irewweḥ-d si lḥebs. Ehe. Iqqim dima, a t-yerḥem, a ɣen-yerḥem Rebbi gaɛ. Inna-s ha d-iniɣ awal ma w illi c lɛib, a xali. Inna-s a baba, ini-d u berk, w illi c. Inna-s nečč imira da hay trefdem. Issiwel-as f lmelk fimi. Ehe, nečč imira kenwi hay irefden, u ɣer-i aked qičč. Amensi d ra amekli, ma jebreɣ-d amensi a nečč, ma ur jbireɣ ca a nens amma. Itsemma irewweḥ-d si lḥebs, la xedma la zedma. Walu si Fransa. Surdi. Ehe. Inna-s beɛd saɛa nečč a ken-irefden. Ammin alla. Ammin a hay-iya. Ammin a hay-iya, yerni-d yeǧǧ-ay di surdi-nnes al imir. Netta a d-irebban Muḥemmed. He. Ilul-d ɣer-s, iqqar-as baba. Yufa-y-d bu uyur deg uɛeddis-inu. Eh, mala s-iqqar Muḥemmed baba. Iqqar-as baba. Eh. Ilul-d ɣer-s, yuta lbaruḍ, iwca-s-d Ḥbata Uqasem aɛmud, yewwi-d aɛmud, yuta lbaruḍ, inna-s d agujil, wellah ad as-wteɣ lbaruḍ, Ḥbata Uqasem. Ay, a sidi. Axi yella ur immut. Yemmut, Rebbi a t-yerḥem. Ya. Eh. Imerdin isseqra-t. Iɛezz ɣer-s d ṛṛuḥ-nnes. Wa teḍs Xdiǧa, wa s-tini, wa ya cekk a mmi-s n uma-k, ad teččeḍ. Eh. Nda ha terwed, ad teččeḍ. Mbeɛd yerni yerfed win. Ah? Yerfed Sasi d Lyamin, ukkel rebban-d ɣer-s. Icehha-hen am ddrit-nnes u xir. Tsemma tlata igujilen a d-irebba baba. Rebbi a t-yerḥem. Amin, w a tt-issewseɛ fell-as. Yerfed Ɛednan-nneɣ. Eh, qqar-as cem d yemma-inu, necrak-it nečč d yelli-m. Ay, a sidi. Wellah ɣir amma. Yerfed-it al di hemmut. Ah? Yerfed-it al di hemmut. He. Ṭul, di Menɛa. Itban-ay-d. He. Netta ag mmuten zzat-s. He, he. Itban-ay-d amma. Amin, he. Cfiɣ-as qičč, nanna d xalti llan dima di haddart. Xdiǧa. He. Eh. Eh. Axi Xdiǧa hella al imir ur temmut. He, wetma-m? Eh. Hemmut Xdiǧa, labas wetma-m. Eh, ukkel mmuten, wa d ajbed d imir yemmut, Rebbi a hen-yerḥem. Amin. Hay ucan ɣa meɛruf ass-a, ad yili iḥlan i ya gemmuten, i ya geddren ukkel. بسم الله، ولا إله إلا الله، والحمد لله يا رب العالمين. الرحمن، بسم الله الرحمن الرحيم، أستغفر الله. يا ربي، يا العالي، يا الوالي، يا مالي، يا الغالي، ya wa yeḥlan, ya wa yeɛlan, ya wa yeɣlan. Ya Rebbi, seḥfeḍ-ay f ddrit-inu. Amin. Eǧǧ-ay-d qičč-inn n ṛṛuḥ di ṭṭawin-inu. Amin. Ya Rebbi, sahl-asen di lumur i ddrit n ddrit n ddrit, ttwir di lmus-nsen. آمين يا رب العالمين. Wesseɛ-itt fell-asen drus, ṭul lǧerret-nsen f uneggaru-nsen. Amin, ya Rebbi. Ya Rebbi, ḥba fell-asen ḍḍelma ha hen-iḍelm. Amin. Ya Rebbi, sahl-asen dug uɣrum ha d-ččen. Amin. Ya Rebbi, sahl-asen di hɣawsa ha d-xedmen a teṣleḥ yis-sen. Amin. Ma u teṣleḥ ca la tsahel. Amin. Ya Rebbi, sahl-asen dug wa ha iṣelḥen yis-sen i ddrit-in ukkel. Erḥem ya gemmuten. Cmel aḥermun-nsen, qedd ṛṛay-nsen. Amin. Ḥell-d haɛnunt-nsen taḥlalt, beɛɛed fell-asen lḥaram d terwa n lḥaram. Amin. I ddrit n ddrit-inu. I lummet n Muḥemmed ukkel. I lummet n Muḥemmed ukkel tani. Hay, ya gemmuten, imraḍ. Incallah, wa ad yerḥem Rebbi wa yemmuten ukkel, wa ad yeḥfeḍ wa yeddren i ddrit-nsen ukkel. W a d-yawi ccfa i yemraḍ. Rebbi a d-yawi ccfa i yemraḍ. Lbarket n uyur-aya n Remḍan i d-igguren. Incallah. N Ceɛban. Rebbi a ɣen-yeḥsen lɛaqba-nneɣ. Amin, amin. Rebbi a ɣen-yerḥem, amkan ɣa nemmet a nili di rreḥma. Amin, ya Rebbi. Rebbi a ɣen-isahel asrig n ṛṛuḥ. Amin. A ɣen-isahel lqesmat n ddunt. Amin. Ad ibeɛɛed wa ur neḥli f lmumnin ukkel, f ddrit-in d lmumnin ukkel. Amin, amin, ya Rebbi. Ya Rebbi lɛalamin, sahl-aneɣ di lumur yuɛren ukkel. Awi-d-aneɣ d a yeḥlan yis-neɣ, d a iṣelḥen yis-neɣ. Amin. Dawi-naɣ ca ha nexs netta ur iṣleḥ. Amin. Ya Rebbi, ya Rebbi, d a iṣelḥen yis-neɣ, nečni d ddrit-in d lmumnin ukkel. Amin, ya Rebbi. Amin, ya Rebbi lɛalamin.